Mohile ijini mo tampil tiya botiya, yaitu mogarapu oti ungguli lo siri lo tamani latiya, tangguli ti Ibu Hadijah Ismail. Wawu watiya olo donggo telepon mayi lo powala latiya lo timnas lapatiyo malo mo bisala mayi lo ti Ibu Hadijah. Ti Ibu Hadijah botiya lo telepon mayi de latiya to boyito watiya hepotaliyo pulsa. Ta ualiyo mao, "Ibu Nurmin." "Halo, halo." "Longola, Ibu Hadijah?" "Tuwangi mayi pulsa watiya." Ualiya mao, "Oh, iyo, de ma tuwanga mayi." Patao ma 5 menit kemudian, pulsa boyito ma lomaso mungkin to HP li Ibu Hadijah. Ma tilelepon mayi liyo mayi ulangi watiya.